हैं? नहीं पता कुसै गी? आखी ओड़ो नहीं पता, फिर मैं सनाना। पता कुसै गी? त्रेता युग विच पता ही किन्नी भगवान राम जी दी उमर होई? 11,000 साल भगवान राम जी इस धरती दे उप्पर रेह्। काल आया, काल मने, भगवान कोई मरदे थोड़े न। जिसलै काल आया, परिक्रमा कीती, रामचरित मानस च लिखेआ ऐ। काल ने परिक्रमा कीती, आखन लगे, "प्रभु, तुंʼदा समें पूरा होई चुके दा, चाहो ते तुस हजारां साल होर रेही सकदे ओ, पर तुंʼदा समें पूरा होई चुके दा।" 13,000 साल, 2000 साल होर भगवान राम रेह् धरती दे उप्पर। किन्ने चिर होए? 13,000 साल त्रेता युग दे विच इस धरती दे उप्पर रेह्। भगवान राम जी जेकर जंगलें विच नहीं ना 14 साल जंदे, 14 साल जंगलें विच नहीं जंदे, किश नहीं करदे हे, नहीं होंदा। 14 साल जंगलें विच नहीं जंदे, अज्ज भगवान राम जी गी कोई जानदा गै नहीं, भगवान राम जी कुʼन हे। केह् कीता, नंगे पैरें उदासीन व्रत रक्खेआ और पिता दी आज्ञा, रघुकुल रीत सदा, रामायण विच औंदा ऐ, "रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई बरु वचन ना जाई।" प्राण चली जांगन महाराज, जो पिता ने आखेआ मैं ओह् पूरा करूंगा। बड़े मनाने वास्ते गए, वशिष्ठ जी गए, राजा जनक गए, भरत गए, नंगे पैरें गए, दंडवत प्रणाम करदे गए, पर मन्ने नहीं आना। आखन लगे, "14 साल पूरे करियै मैं औना ऐ।" भगवान राम जी जिस वेले 14 साल जंगलें विच जा करदे हे, की जा करदे हे? उʼनें संतें गी तारेआ ऐ। साक्षात नारायण ब्रह्म न, कोई मनुक्ख थोड़े साढ़े तुंʼदे आह्ला लेखा। उʼनें पहले केह् कीता, दो त्रै मिनट च सनांग मैं। उʼनें जिस वेले निषाद राज गी तारेआ ऐ, पहले गंगा दे किनारे, फिर केवट गी तारेआ ऐ, ओह्दे बाद फिर भरद्वाज ऋषि गी तारेआ ऐ, भरद्वाज ऋषि दे आश्रम प्रयागराज रुकदे न, ओह्दे बाद फिर वाल्मीकि कोल जंदे न, वाल्मीकि गी तारेआ ऐ। वाल्मीकि गी पुच्छदे न, "मैं रवां कुत्थै?" बड़ा सुंदर प्रसंग ऐ रामायण विच, "मैं रौह्ना कुत्थै महाराज, मिगी एह् दस्सो।" एह् बीड़ी लाई दी ऐ, बीड़ी पियै मरी जंदा मनुक्ख, कैंसर होंदा बीड़ी आह्ले गी। ते मैं सना करदे हे, केह् सना करदे हे? भरद्वाज ऋषि दे आश्रम च रुके। ओह्दे बाद जिसलै वाल्मीकि तारने वास्तै जंदे न, वाल्मीकि ने पुच्छेआ, तुरंत एह् प्रश्न कीता, आखन लगे, "महाराज, मिगी एह् दस्सो।" भगवान आखदे न, वाल्मीकि